Si no labe'e khöma, ba fatua lö mawa'ö sambua fehede uwawai ita fefu. Ya'ahowu! Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö wa'omasinia khöda ba zi mane da'a inötö, sehingga cuaca göi ta'ila ba gama'ifu. Jadi, hulö no göi mulai ma'ifu mendung-mendung. Tapi lö panjang lebar zinangea mawa'ö ba da'a, hiza'i si oföna sibai ua ba keluarga andre sangat mamane ma'andrö saohagölö. Andrö da'ö, ya'ia mege lamane fangandrö darua, ina ba ono sawena so ba nahia. Tapi ya'aga no lawa'ö ira satua, he moroi ba Nonowaembo, Hilizaritö, terlebih-lebih göi moroi ba zi öfa banua, no si fahasara dödöda. Maka, niŵa'ö sibayada no mege ba da'a, tölu Lowalangi ba zorugo ba tölu göi ba gulidanö. Maka, andrö mamane göi wanguma'ö, terlebih-lebih matekankan da'a khö nonoma, ma khö dalifusöma Katefan, sawena bentuk keluarga, mamane wanguma'ö, taroma li Lowalangi zamua da'a, oföna'ö wangalui banua Lowalangi, awö wa'atulö dödö. Ha nönö-nönö gulidanö da'a tou. Andrö da'ö börö wa mawa'ö da'a, hulö marongo mege ba da'a solohe renungan, iŵa'ö, asese'ö ae ma'ifu. Ba ma'ifu wangatania. Tetapi mawa'ö göi ya'aga, isetengah bö'ömö, gofu hadia nirencana khöda tanpa Tuhan, si tebai tafalua. Tetapi ba wa'alua da'a, i'otarai me hari Sabtu, ofeta ba zi ma'ökhö andre, na moroi fa'abölö niha gulidanö tola tamane lö alua da'ö. Tetapi me harapanda i, lala halöŵö andre i'otarai me hari Sabtu, ba ofeta ma'ökhö andre, no tabe'e fa'abölö Lowalangi. Dan kedua, mamane wanguma'ö khö ndraonoma, Katefan, ma talifusöma, na bölönia da'a nogu na aefa wamangowalu si mane da'a. Mamane ndra'ugö ua mungkin sara dua tölu kali ba no ö'ila ndra sibayau, ma ira tuau. Ba mapesankan khöu a'i, na so ginötö, ngaluo nafuri, saminggu dua minggu, ba fasara wawa, ba öfatunö göi khö womo. Ömane lö le, so sa ndra sibayada ira tuada göi, so ira ba Hilizaritö, ba so ira göi ba Nonowaembo. Mi ita tafaigi ira. Andrö da'ö wa mawa'ö nogu me föna ya'ia da'ö hada, huku, harus so da'a. Maka tebai fa'ila ita. Na ia da'a na, mamane göi wanguma'ö we'asoma andre, tanpa so hadia-hadia. Hiza'i, falulu fangandrö ita, no lawa'ö mege, i'otarai li famahata. Da'ö göi we'asoma. Ya, tanpa zumange. Hadia nifaluami ba no si hasara tödö ita. Lö panjang lebar nogu, no uŵa'ö no mege, mi'ae manörö. Selalu teboka bawandruhö untuk khömi. Ba fatua lö na maduhö wehedema andre, so göi mege wahasara dödö ndra tuau moroi ba Nonowaembo, ba matötöna na da'a khö ndraono bini'öma, böi mifaigi ia moroi ba wa'ebua wa'ide-ide. Mifaigi ia i moroi ba wahasara dödö ndra sibayami moroi ba Nonowaembo. Khöda talifusöma, tebe'e ginötö.